Û şoreş bigire, û şoreş bigire. اي، ها صار لنا كم يوم قاعدين بالشارع. البارح نايمين بالشارع، قعدنا الصبح هدومنا وفرشنا مية. وخلف الله عليهم بشبابين جابوا سندويشات للعالم عشوها. ما حدا معترف بينا، على اساس اليوم الساعة 8 يلقونا مكان، ما شفنا شي. ليه حتى الان هاي الساعة صارت 10 وما شفنا شي. ما بي مساعدات منوبة. ما حدا يعني، يجي اللي هو واسطة جاي يمشونه، المال وخلينه بالشوارع. والله شنو بدي نسوي؟ هذا اليوم زاد نضل بالشوارع؟ إي ما نعرف. ونطلع برات سوريا ما بي مكان. وين نطلع برات بلدنا؟ بلدنا نخليها لمنو ونطلع منها؟ زاد واحد غير بلده ماله.